Domenie ai 6 di Avrîl il Fogolâr Furlan di Cape Town al à cjatât Alex Battiston, il ciclist origjinari di San Vît che, partint di Helsinki in Finlande, al à passât 23.000 chilometris. Battiston al jere rivât al Cap di Buine Sperance, in Sudafriche, ai 4 di Avrîl. Al à passât doi continents e ben 28 paîs, dut in biciclete. Dilunc dal gustâ organizât a Italian Club, il ciclist furlan al à condividût lis sôs aventuris inmagantis. I furlans di Cape Town a son braurôs di vivi intun continent cussì ospitâl, che al è stât cussì ben curât de sô int, e no viodin la ore di condividi la sô prossime aventure. Viñas di Nant y Fall, la cantine plui austrâl tal mont, e je stade fondade da la famee Rodriguez Blancs, origjinarie di Cordenons, e à celebrât la vendeme numar 10 cul Fogolâr Furlan di Esquel. Cuant che nissun nol crodeve che si podès fâ, i furlans a son rivâts a dâ vite a un vin diviers, complès e di grande cualitât. Vuê a 'nd è altris, ma i furlans a àn fat strade. Il proprietari, Sergio Rodriguez, al fâs part dal consei diretîf dal Fogolâr, che al condivît la culture furlane e tancj progjets. Cussì, in costum furlan, a àn ricreât une racuelte da l'ue, cemût che si faseve in Friûl tancj agns indaûr. Ancje se i furlans di Esquel a son in dute la Argjentine, cuant che il Fogolâr al clame, si cjatin. Cussì e à fat Marina Rossi, de citât di Mar del Plata, rivade par balâ cun Adela Pasquini, cemût che a vevin fat pe prime volte intal 1962, continuant cussì a mantignî vivis lis tradizions in lûcs lontans tant che la Patagonie. Cjantâ e mangjâ a stâ insiemi, cheste e je stade di simpri la prime sburtade ae fondazion di un fogolâr. Ae Famile Furlane di La Plata si son proponûts di tornâ aes origjins, di un lûc dulà che i furlans a puedin cjatâsi tra amîs a condividi la mangjative e la culture furlane. Cussì, la setemane passade, cuntun ricuart dolç ai nonos, si son dâts adun a cenâ e cjantâ. Chescj incuintris si tignaran ogni mês al Fogolâr. La Sociedât Furlane Paranà e à comemorât la prime zornade dal emigrant furlan inte provincie di Entre Rios, istituide l'an passât e che si celebre ai 15 di Avrîl, date dal prin document uficiâl che al rimonte al 1879, cuant che a son rivadis lis primis fameis furlanis intal San di cumò Benito. Cemût che a contin i gjornâi de epoche, dopo la rivade des primis vot fameis fondadoris, a son rivadis de Italie altris 127, che a vegnin cuasi ducj dal Friûl. Il Fogolâr al fâs cussì regâl ai prins emigrâts che a àn puartât cun se la culture dal lavôr che al caraterize i furlans. Par usgnot al è dut, Gnovis us dà apontament a doman. Buine serade e mandi!